Ni tani ti ma ta teng. Hello, hello guys, hello guys. Von Von ni som. Nilai ni a chang a. A, le um se. Von chun Jumbo ni na Dristy hei inkhel ni a chang a. Chang ro chu. Tuma hat ding chu kholoi hoi a tia. Von ni som hin, thil kuma kin hong kin va thoa, hong continue kin tia. Cameraman ki ti ha, ki channel ki video en thin hei chun hmun hoi nin tia. Ki cameraman an hman thin no len nang nin hmu kai de Von cameraman. Ki cameraman ma ha. Von Moi hei nufa dinga i kho kin i lor ha, poisa kin i lor ha, inhlan na va nei kin tia. Lei ngak mo tang an tia. Chun voksa ken du thin a tia. Chang ro chu voksa a om no a, von hin arsa kin lak pek ra ka. Fak thei ding mo chu ei hoi no a, fak thei om tak chang a tia. Voksa ki fak in te ke har thin a tia. Maha bazar ni thlek chang sia lak kin tia, chang ro chu von hin vanduai thlak takan voksa hi a loi om nok no. A poi em em a chang. Zing thang phok, zing thang phok a te mo. Hi so partner khat ka hmu in oi. Tiu, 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 tiu. Ani chang mo ko thei lo e, kun lai. Zing a han, a lo exam bu. Bo zing zing lo, zang le. Za. Tun kal kin tia. Ni mo partner ni dam mo? Ane sol mo kan tane maring ko na netim. So kung ek puta hoy mo. Ama. Ma partner ma te mo thil zo la zing ma te. Ni zuan no bon. Asa kine to te ko chong. I chong be. Chong ti. Oh, pi la farse. Chong no pi. Mang kata hong om nok chu. Dam dam pak le ang mo kata. Khat khat level om le an si. Chang a dam don ni fa ma in khat ni tin ni to. Chang ma. Chang ma mo khat le. Apu ni. Api ni. Sa mo ka. Chen mo ka. Sang ka ro so lo ka. Ni. Tak san ni chan ni. Si la. Bon te ni lekha he le hama de. Ni lekha ta ti te. Ni jana si ka pan nama mun san ko ni ma ta mun san ko ni ko ni ma. Atu mo kon nang zu siam pu chu? Siam ku siam papa. Siam papa. Kau le ke siam zui ta ke ya. Siam zui ta, apa buang ka ni pe ta ha. Oh, chan te lo ma, chi te. Ma ko, nang ngai sak mu. Tu, nang ngai sak mu. Ek so, du so, tang tang te pa so, ku jane pe. Ai ma sai. Siam papa na. A nong phone ti na? A nong phone na? Le vas vel mo ni ti u hung a ti ma. In che be te. Lu hung a wen sa re kan mo. Ma ni tu. Nga ki ti re mang ka ta ko ku za nu sila. Ai za ka ta o ma. Mang ka te. Ni ko. Mang ka ta ko ku za ni ti mo. Ai za ka ta e ka cha. Von hin koma a hoi bei. Usa, ko ki ti ki ti ha. Ki ti ki ti. Usa, lo ra mo. Ni pa bo. Asa, ki te ha chi mo ti. Ke long. Chi ko ta o. Atuna e kong sa sa ma ma mo ku ja ko ku ti ko ta mo. Oh, ma ni kong ha mo. Ni mo ni document. Ku pe ta. Ni lekha ha. Au ni passbook a siam zui na choi yong. Ni document. Ration card ni na Aadhaar card, PAN card na choi. Chen te mai choi min e pu se papa na choi ti na. Oh, Aadhaar card san ka ya chu choi ti. Ki hiang a ti hong pe ding a in be se a chan chu. Pe nga tia. Oh, hong submit ki tia. Ti wa ka ya wa ni tia. Ma ha. Ti na ho. Tatin sang in hi pu thei a ti ha. Ma, pu cha khu nari, ite nari kan ni pe ta ham jana. Hong ni hu la so, ni pana ha. Lekha ha. Mai te original sang nom? Original xerox ite. Atuna, ute. Misan na. Misan ni ku to hong lung nom. Ki kho chang a te. Ki naibung nung phone na chang a te. Ki naibung nung phone a ki man no. Ma ding chu chang a te. Ki naibung. Lang hu ba, o lang hu ba nung. Ding. O oi, ki naibung pu se papa hin. Phone number a nei, phone number a nei nung are. Ma ha phone. Ni phone ding han ki. Kim ha. Ni pe ri ha te ko ni chang ka ni. Te papa ki ni ko no pe ka ni ko. Ni papa ri. Mu partner chang no le. Adi ni chang no le. Ni te tu wei ni long. Long tu ha aba. Yo di hong ko hoi chang. Ke ni si tong te lo chang te lo. Ani ni mo tang te lo. Aba han moi vong vong tak. Ma chun, vona kin thil va pek hi, an thil tul zong zong hi kin va phuhruk tina chang no a, voi kate an bazar kaina ka ni hei hmangin kin va pe mei a chang a. Male chun, unaipa Moi hei nufa hi lei ruan oi an chun, an mani hi Darchoi, Zion veng a om an chang a. Tu ka pai nin va lut chang in an mani hi tu man sin thei len chang a. An uren a unau hi, an uren a tak thei len chang a, an tual bom hi thatna zak te che an om ve a chang a. Mani chun tu ka pai in ruang na mo i mo pek ua chun an mani hi kal ve chang in, ba wan thei ti an hoi tir chang ri se. Ko, sol den tu o. Aw, lo ngaituak, lo ngaituak. Aw, chibai ti, aw, pi. Ke long. Aw, aw, aw. Chang a. Mata ta pe zuk lang la. Ha? Uncle? Kala hi. Tla ple ta ba tun ma hin ta phota ke trong. Tla ple ta ba tun phota ma hin ta ke trong.